کیا چیز ہے، تساں بڑے دوروں مال پہنچائی پیا اساں۔ کتھوں چائی آندی نے؟ اے کسا بندے باہرے ملکا جی بھیجیا، یو کے توں گفٹ تساں۔ ماڑے واسطے؟ جی، جی۔ ہاں، کیا آ؟ شو تے کرو نا۔ اے شو اے نا ہے جی۔ اے ماشٹر صاحب نے تے ہن پتہ لگا کہ گھڑی آئی آ ماڑے واسطے۔ گھڑی جڑی تے نہیں۔ گھڑیال ہی سنو۔ چل گھڑیال ہی سنو، کھول کھول پتہ لگسی نا۔ ہائے، ہائے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ تساں نی خدمت چ پھر حاضر ہاں اج ایک نئی ویڈیو کنی تے، یعنی کہ اساں آئی گیا موٹرسائیکل باہر۔ جسلے موٹرسائیکل باہر، تے سمجھو کہ کیا ہوئی گیا، ولاگ شروع۔ تے اج اساں جانا جی ڈڈیال شہر۔ گھروں اج اساں کی بھیجی ہویا ہے ڈڈیال شہر۔ کہ ویسے تو اساں جانے ہونے آں اپنی مرضی نال، تے اج جائی رہے آں گھرے نی مرضی نال۔ تے کپڑے اج دھون کو نہیں ہوئے۔ کپڑے کیاں نہیں دھون ہوئے جی؟ اس نی وجہ کیا؟ ساڑی ہوئی گئی مشین خراب۔ تے بھیجیا نے گھروں ڈڈیال جاؤ ہے، تے اے چیز کنی اچھو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے بیلٹ، تے مشیناں کی وی پینے بیلٹ۔ بندے کی بیلٹ نہ پیا ہوئے نا، تے او وی جھٹے کھانا ہونا، گڈی بیٹھا ہویا ہے۔ تے اس وجہ سے مشین وی ساڑی کھائی رہی ہے جھٹے۔ تے ہن جلنے آں اساں بیلٹ آننے واسطے ڈڈیال۔ تے کیاں کہ بیلٹ ترٹی گیا، مشیناں کی بیلٹ نواں پیسی ہے، تے فیر جائی تے سیٹنگ ہوسی ہے۔ تے اے نہ ہوئے اک چیز آننے اس جلنے آں، تے چیزاں کچھ ہور وی کننیاں پئی جان۔ ذرا اک چیز خراب ہوئے تے سسٹم ہور وی خراب ہوئی جانا۔ تے باقی دوستو، موٹرسائیکل کھلایا، چابی باہر کڈی، تے اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی سچانی۔ بیک سائیڈ تساں تکی سکنے ہو سچانی نے شہزادے، کنگ آکھی سکنے ہو جی، جہانگیر صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر ہے جی۔ سب ٹھیک ہے؟ دعا کری رہیا کرو۔ اج بڑی چمک کڈی ہے نے۔ اج او پتہ نہیں کوئی راجہ آر سنو کوئی آنے سن منہ نہیں دھونا تے میں اج دھوئی کھلو۔ ہاں، راجے نے آخیا۔ راجے نے کوئی میسج۔ راجے نے آخنے پر جہانگیر صاحب اپنا منہ دھوئی گھندا۔ مہربانی جی راجہ صاحب، تساں اتنی لوکاں نی عوام نی خدمت کرنے، بہت شکریہ۔ چلو اے تے دسیا نے منہ کس طرح دھوئی نا۔ اج اساں دھوتا ہے۔ تے اج صاف ہویا کہ منہ دھوئی تے اچھو تے پھر اے زیادتی ہے۔ ہاں، پھر تے زیادتی ہے نا جی۔ اے تے پورے اج نہائی تے آئی گئے۔ نہاتے وی ہاں۔ تے رنگ روغن وی نے کیتا ہے۔ تے کوئی نہ جی، ساری ویڈیو لا تک سو نا، اس ویڈیو وچ تساں کی اے ٹو زیڈ تک سارا نشان دے۔ اچھا، نہیں، اے باؤ ہے، منگنی دا دری صاحب نی ہوئی ہے۔ جی، جی۔ تے جوش تساں ہی چڑھی گیا۔ ماشاءاللہ، پھر ساڑے پیٹی بھرا نا جی۔ تے تساں نا خوشی ہے کوئی، نا؟ تساں نا کوئی ارادہ رکھنے پئے منگنی نا؟ اساں کی ہن کون دیسنے۔ اچھا، تے ہن جوانی کری ہے۔ جوانی ہن ٹلی گئی، ہن ٹلی گئی، ہن ٹلی گئی۔ پچھلیاں ویڈیو چ بایا نا 19 سالاں نا۔ او اے مذاق کری جانا، کہندا، داڑھی چٹی ہوئی گئی نا جی ہن۔ اج تک کالی آ نا جی۔ اج کالی آ نا، کل پھر اوہا حساب ہوسی۔ آنے مرد بڈھا نہیں ہونا۔ ہونا تے نہیں جے چھولے کھانا رہے تاں۔ چھولے کھانا، چھولے بھی مہنگے ہوئی گئے اس ویلے۔ چھولے کیا، نسوار 50 روپے گتھی۔ 50 روپے نسواری نی گتھی ہوئی گئی جی، جنہاں نسوار بانے نا جیڑے، او چھوڑی دیو۔ تے باقی او موٹرسائیکل ساڑا کھلتا ہوا۔ اج اساں جانا جی ڈڈیال شہر۔ بھائی کو نال۔ اے شاپنگ کرنی ہے۔ شاپنگ کرنی، جیڑا سرپرائز بام تے رکھیا ہونے۔ اینڈ۔ نا، سرپرائز کون رکھیا؟ سرپرائز کھلا ہوا اس ویلے۔ نہیں، اس ویلے نہیں۔ ٹول ہی پھٹا ہوا۔ نہیں۔ تو اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی زمان چوک نے ایریا وچ۔ اتھا جہانگیر صاحب نے اساں کھلائی اڑیا، آنے کوئی سرپرائز ہے۔ تے سرپرائز ہے بھائی نہیں رہے، ادھر چھوڑا، کوئی نسل ہو۔ ہن تو بھائی وہ سرپرائز کیا ہے، ہن تو ویڈیو بھی سٹارٹ ہوئی گئی ہے۔ سرپرائز تو ہے نا، لینا بہت ودھیا چیز ہے، تساں بڑے دوروں مال پہنچائی پیا اساں۔ کتھوں چائی آندی نے؟ اے کسا بندے باہرے ملکا جی بھیجیا، یو کے توں گفٹ تساں۔ ماڑے واسطے؟ جی، جی، نہیں، کوئی سپیشل۔ پیسے جی گفٹ۔ ماشاءاللہ، راشد صاحب، تساں کی دنیا مننی، تساں اے کدھر آخنے تساں کی سنو، مننے دنیا تو مننی ہے، چلو آیا۔ پھر گفٹ محنت نہیں دتا، انہیں ہی دتا ہے۔ ہاں، ہاں، کیا آ؟ شو تو کرو نا۔ اے شو اے نا ہے جی۔ اے ماشٹر صاحب نے تے ہن پتہ لگا کہ گھڑی آئی آ ماڑے واسطے۔ گھڑی جڑی تے نہیں۔ گھڑیال ہی سنو۔ چل گھڑیال ہی سنو، کھول کھول پتہ لگسی نا۔ ہائے، ہائے۔ پتہ لگا بنگاں ہی سونے دیاں۔ سونے دیاں بنگاں ہی لگنیاں مکی، ہن تک باہر نکلسی پھر پتہ لگسی ہے۔ لبھا کیا آ؟ کپ ہی دسیا۔ اوئے، کپ۔ چاہ پینے والا۔ چاہ پینے والا۔ ایک سادہ کپ ہے کیا؟ سادہ نہیں، اس نے پر فوٹو لگے وے۔ فوٹو لگے ہوئے، دسنے کونی۔ اے وچ اس نے وچ تتا پانی باسو نا، پھر دسن یا چاہ شاہ پیسو تے۔ تتا پانی ہن میں پینا اسی تے۔ چاہ پیو، دودھ تو جی پیو، میں گرم۔ اچھا، میجک کپ ہے۔ جی، میجک کپ صحیح، بھیجا جی انگلینڈ سوں، بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ باقی یہ بہت بھیجا کچھ ہے۔ انہاں آکھیا جی ساڑا ناں نہیں دسنا۔ اے تے کیا گل ہوئی ہے؟ پتہ بھی کوئی کچھ بھیجا تھا۔ انہاں پہلے چیک کرنے بھیجا نے جی، ساڑا ناں دسو نہیں، بعد وچ۔ جی انہاں آکھیا ہور بھی اساں تو بھی گفٹ دیساں۔ اچھا، باقی جس بھی پاپے بھیجا جی ایک کپ، تے کمنٹس وچ دسی رہے، بانے تک نہیں ہے، تساں بھائی ایک کپ بھیجا کچھ ہے، باقی اساں کپے مڑی وچ بنیا۔ ذرا اگے چاہ شاہ پیساں، فیر پتہ لگسی نا، اسی ہے کیا سسٹم ہے۔ او اوپننگ جیہڑی ہوسی نا، بعد وچ ہوسی، چاہ شاہ لا، اسی لوڑنے آں۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے آں جی مشیناں آلی دکانا پر، جیسا کہ تساں کی بیا سی ہے، اساں کی نا اج اے بیلٹ، اے مشیناں نی دکان ہے، اتھا جائی پتہ کرنے آں کہ اساں کی اتھا یہ سسٹم ملسی یا نہیں ملنا۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ کیا ہتھوڑے ماری رہے ہو؟ اتنے زیادہ ہتھوڑے ماری رہے ہو۔ یہ جنگی نے سرا پیا ہویا ہے، ساری چلانے والا ہے۔ واہ جی، بیرنگ لئی ہے جی۔ استاد جی، اے دا بیلٹ ہے۔ چیک کرو، ملسی یا نہیں ملنا۔ بیلٹ کیا کھڑایا ہے؟ اے واشنگ مشین۔ 28 نمبر ہے، اس نے تو نہیں لبھنا۔ اے کتھوں لبسی؟ انگلینڈ سوں؟ انگلینڈ توں۔ انگلینڈ سوں لبسی۔ اساں نے گئے وے نیک اور انہیں جنی مال نہیں پہنچیا۔ انہاں نے نیک گئے ہوئے جی انگلینڈ اے بیلٹ آنے واسطے اور جا پہنچیا نہیں ہے، کیونکہ فلائٹ جا لہتھی نہیں ہے، فلائٹ لہسی نا پھر پہنچی ہے۔ تو باقی انہیں کتھوں لبسی پھر؟ اساں کی یو کے جانا پیسی یا؟ لندن جلنے ہیں نا۔ لندن جلنے ہیں جی۔ چلو ہن لندن جلنے ہیں، تو اتھا پتہ کرنے ہیں بیلٹ اساں کی لبسی یا نہیں لبنا۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہیں جی ڈڈیال۔ ڈڈیال اساں آئے ہیں، اتھا جا رش ہے جی، بہت ہی زیادہ ہے۔ تو اس ویلے اساں موجود ہاں جی بھٹی چوک نے ایریا اچ۔ اتھا بھی کافی اکثر رش اساں کی تکنے سا ملنا ہے، کیونکہ اتھا ہے یا فریش بیک۔ تو باقی اس ویلے اساں آئے آں جی، اساں جتھوں ایک نا بیلٹ، بیک سائیڈ تے نظر چ سی ڈار ٹولز پارٹس، اتھا جاساں پتہ کرساں اے بیلٹ اساں کی اتھوں ملسی یا نہیں ملنا۔ اس ویلے اساں موجود ہاں جی دکان اندر، ڈار ٹولز پارٹس آلے۔ اے اساں بیلٹ گھندا جی، اتھوں بیلٹ ملی گیا سی، یو کے آئے ہوئے نا ظاہر ہے، لندن سچے۔ تو باقی اس نے نال چکا بھی اساں کی چاہی نا سی، چکا بھی ترٹنے والا سی، تو اے چکا بھی گھندا جا، موٹراں نے اوپر چڑھنا اور اس نے اوپر بیلٹ چلنا ہے۔ چیزاں گھندا، اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی باہر۔ اے اساں تکی سکنے آں جی چیزاں، اساں بندے رکھے ہوئے نال جیہڑیاں ساریاں چیزاں چاہنے، ذرا وزن زیادہ ہونا نا۔ اے تساں کی میں اپنی ویڈیو دسنا، سرپرائز دینا ہے۔ ہاں، اے اپنی ویڈیو اساں کی دسن جی سرپرائز، اس نا اساں انتظار کرے۔ اے ہمارے سوں پہلی سرپرائز تھا کھولی ہوسن، تو پھر اساں انتظار کرنا ہے۔ جی ہمارے دوستو، ڈڈیال شہر سوں اساں شاپنگ کری تے اس ویلے پہنچی ہیں جی زمان چوک۔ اگے تساں کی دسیا سی ایک گفٹ، جیڑا اساں کی سمجھی کونی سرپرائز ہی ملیا، اساں پتہ بھی کونی سی کہ کوئی ساڑا گفٹ آئی رہیا یا نہیں آئی رہیا۔ جہانگیر صاحب جس گفٹ نے مالے باڑی بنے سن یا سرپرائز نے باڑی جا بنے سن، مالے ہی آسی، اسی انہوں باہر کڈو نا، کھولو یار۔ اگے تو اساں مگا دسی رہیا، اے جا مگا ہے نا جی، او میجک کپ ہے۔ تو باقی ہن ظاہر اس نے فوٹو جیڑے شو ہوسن نا، او اس نے اندر کوئی تتی چیز باساں، تے پھر شو ہوسا۔ ہن اس نے اندر پانی بایا جائے، چاہ بائی جائے یا دودھ بایا جائے، کیا کیتا جائے؟ میں تو چاہ چاہیے۔ دودھ نہ بایا جائے؟ نہ، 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 دودھ کپ چٹا، دودھ بھی چٹا، کیا دودھ؟ ذرا پھر نظر نہیں آنا۔ نظر نہیں آنا۔ تو پانی نہیں سی ٹھیک، مفت ہی کم ہوئی جائے یار۔ پانی مولوں نہیں دسنا، اے میجک ہے۔ خرچہ کرنا پیندا سی نا، رولا ہو جاتا۔ پانی خیر ہے۔ جنہاں پیار نال اڈے دوروں بھیجیا، تساں یہ تھوڑا جہا پیار ہے۔ چاہ مطلب تساں پتہ گھٹ پیا۔ تساں اسی کم سے کم 200 روپیے دی چاہ پواؤ۔ 200 روپیے نہیں پے نہیں نا کی۔ پے جیسے کپ 100 روپیے نے کری گنساں او۔ اے دودھ پتی بنوا پھر۔ ہاں جی، دودھ پتی، اسپیشل۔ تے باقی او دا ساڑے پار چاچا ہوری، چاچے ہوراں کی ہن آخنے آں چاہ واسطے، چاچا دو سوہنیاں چاہ بناؤ نا، بلکہ اس مگے جتنی چاہ پینی نا، او ساری چاہ بناؤ ہے، تے اس نے اندر سٹو ہے۔ چلو جی، چاچے کی دینے ہوئے نا۔ تتی تتی سٹے اس۔ چاچا، اے مگا جیہڑا ہے نا، اسپیشل ہے، انگلینڈ سے آیا ہے۔ تے اس نے اندر سوہنی جی چاہ بنائی نا، باؤ ہے۔ جی، کپے چ ہن پین گئی ہے چاہ گرما گرم۔ تے کپے نا رنگ تساں تکیا سی پہلوں کالا سی ہے، ہن کپے کی سیک لبسی آ، اس تو بعد سا اس نی پھر ورائٹی چیک کرے۔ اے تساں تکو جی، فوٹو شو ہونا شروع ہوئی گیا۔ اے تساں تکو جی، کپ ہن چٹا ہونا شروع ہوئی گیا، فوٹو شو ہونا پیا۔ پہلوں جا ہے سی نا مگا، او کالا سی ہے، اسی آنے میجک مگا۔ باقی جنہاں بھیجا جی، انہاں نا بہت بہت شکریہ۔ اس طرح گفٹ بھیجنے رہ کرو، ساڑی جیہڑی ہے نا حوصلہ افزائی ہونی ہے۔ پر یہ ہے کہ چلو، یہ یاداں نہیں رہسی ہے، جتنا تک یہ کپ ہے یا، جیلے کپ ختم ہوئی گیا، ذرا پھر تساں کی بائی ہوسا کہ مگا جیہڑا ہے جی، او بھجی گیا، ترٹی گیا، تو تساں پھر کوشش کرنی ہے ایک ہور مگا اس طرح بھیجی ہویا ہے۔ تو باقی ہن اس نے وچ چاہ پینے اور تساں ٹیسٹ کر کے بانے ہو کہ جی چاہ کیسی بنتی ہے اور اس مگے سواد کیسا دے رہی ہے۔ اس ویلے اساں بہی گئے ہاں جی کرسی پر، تے نال تساں تکو ہے مگا۔ اگے اساں دسیا سی کہ مگا اس نے اندر چاہ شاہ نہیں سی پئی وی، تو اس ویلے مگا جیڑا ہے سی، وہ کالا سی۔ باقی ہن اس تکی سکنے ہو جی، چیز ہوئی ہے واضح، ماڑا فوٹو تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ باقی تساں تکو ہے تو تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے ماڑا ناں۔ یہ تساں ادھر پھرو ہے تو تساں نظر آئی رہیا ہوسی ایک ہور ماڑا فوٹو تے نال ہی نظر آئی رہیا ہوسی ہے کشمیر نا جھنڈا۔ ذرا میجک مگا ہے جی، اس کا سواد بھی جیہڑا سی نا، کپے نا میجک میجک سی، ہائے ہائے۔ سواد آئی جاسی اج پینے نا۔ پتہ ہی ہے سی میں یو کے بیٹھا پی رہیا چاہ۔ ہائے ہائے، جہانگیر صاحب کیا بانس ہو گئی۔ بہت مزہ آیا۔ یو کے دا سواد آئی رہا، پتہ لگنا میں لندن گھومنا پیا۔ اتھے گھومنے پے ہو؟ ہاں۔ تے باٹیاں سامان چکیا چو؟ ساڈا سامان چکیا ہی، پر جیہڑا سواد آئی رہیا، چس جیہڑی آئی رہی نا، وہ لندن آ رہی۔ بندہ ایسا نہیں خواب تک ہونا، ہاں، ستیا ہوواں۔ شاپنگ کری رہیا۔ تو تساں سواد آئی رہیا، پتہ لگنا میں لندن شہرا نے سینٹر وچ بیٹھا ہاں تے اور چاہ پی رہیا ہاں پونڈاں والی۔ تے اس لے خواب جیہڑے لوک تکنے اکھیاں نوٹی تے تساں کھولیاں گئیاں نا۔ بلی کے خواب میں چھیچھڑے، یہ وہ حساب ہے۔ تو باقی چاہ پینے نا اج سواد آیا جی۔ ذرا یہ گفٹ لبنے ہون۔ تے پھر مزہ تے آئی پھر جانا۔ سواد بھی جیہڑا اچھنا ہویا۔ پر اپنے جیسے چیز کندی ہے، دل بندہ کرنا ہے مگا بھی اندر رکھی ہویا تے چاہ کندا بھی نہ، ظاہر ہے پانی پیا ہے۔ پر اج سواد آیا جی، صحیح چاہ پینے نا۔ مزہ آیا نے؟ آیا ہے، میں چاہ باقی ہن پینے آں۔ باقی جنہاں یہ مگا بھیجیا جی ساڑے واسطے، انہاں نا بہت بہت شکریہ کہ انہاں اساں کی اس لائق سمجھا کہ انہاں ساڑے واسطے ایک گفٹ بھیجیا۔ تے باقی اس طرح تساں گفٹ بھیجنے رہیا کرو ہے۔ آڈینس ساڑی اتنی زیادہ ہے کہ 10000 سبسکرائبر ہویا تو پہلا یہ گفٹ لبا ہے اساں کی۔ تے باقی تساں کولوں میں بھی اجازت چاہیے، تساں کی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے اندر حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔